Kamera mo jaya. Dress la. Ha, bula, man, sawa, no, bang, dress. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जबरजीत सुंगफो और आप देख रहे हैं दिमासा YouTube चैनल में। तो आज मैं आप सभी को दिखाने वाला है जो हम लोग गुवाहाटी आया था, फाइनली प्रोग्राम आज होने वाला है। तो चलिए फिलहाल जाती है, मेरा दोस्त लोग कहाँ रेडी कर रहे हैं वहाँ पर। Wah. Ini, ini, Pak. Ala bini sku da. Aji dress ibu. Sattriya dance, Sattriya. Sattriya dance na. Sattriya dance lagi harus ada. Kabun lagi ada. Lain dong. Ibu jadi Dimasa dress khada dong. To, bisini hamthus kawan. Chiklai, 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 chiklai. वो सेल्फी लेने के बहुत ज़्यादा आ गया यहाँ में। तो चलिए, अभी किस तरह वाह। Bo jing sel sama kha, ode jing expert rok mani, maithaikisa sang sang thuma nangba, ode jang gini gini, ane ode jang domlai yano phaino, ode jing expert rok tham thuma sang sang, kong sang do raha, do raha si phaidu. Nyama. Ke raha si, ode jang nalai nisine ang bo baiba theremere atre atre phunu phalang bo last date sabran bran bai ha, oke. Dini nisine real ani video ha nse maina, dini ekdom ang hamsi sip lai lai sku sku rara, nisine phunu rima, ode. Nila era gothe phaidam jang kha. Ha. Ba, gothe phaidam jang kha dia. Sa joi la. Ya. Haplang la. Ha? Haplang la, jaya er la ju meli ya, mis meli ya. O jimali ba haplang la je no ko. Ode ibula muri damya ba, ekdom bu muri damba la phunma sibu, mama maya ba thongya, buni nazar nazar ba. Ibu muri damba, ode ibu lambu, lambu sir, ode angke dada, ekdom khram damba, ode malai rao baiba jing dam muri damba ha, jini baibai thik laras busi sar busi bai, busi nisi riba, ode busi pura baiba ring malaini ring jakha, ode jang dini ibu video ha nisi da video pura slam dada nisine phunurina, ode nisi ibu video last sida naithu. Skrang dongkhana nang, ode ma share khlai. Aksa berna malai Facebook berna WhatsApp share seding ma berna hosin khlai saba. Bisa malai jadi siring tharba jini jadi, jini jadi ni khe malai jadi siring tharkha. Siring ma jang lagi si. Skrang ibu program ni khe siring tharkha. Ibu jini jadi ni baithai khe jing malai jadi ni ama, ode malai jadi khe jing laphinlama ni ya. Mudi skala jini era program jaba ha, harbar ha program jaba ha. Ni baiba slima jini Dimasa jadi ni baithai si khe, jini Koch Rajbongshi khe busar ba, ode jini, phir jini Dimasa jadi ni, Koch Rajbongshi khe si phindu. Ode jini sini ang ibu program sini video khe film sine. Ode skang ha la, ilaba risa sukila, dolai hase khroro khe, baba suke, hengkaro suke, khai menore, skabo. Guwahati ha phaidada ang bo risa khaima nangla. Yathep jera daosari, daosari ni gana ikhlai dada sasa khlai se risa khaima khara da sujang bo. Ai, ode niste jindi de bauma do. Bo risa mebran phaina phaidu, risa khaina phaidu Dimasarao bolomo. Sebu hatsar gusa sebu Dimasarao bela. Rajamphain mebran phaina jade, Koch Rajbongshi jikrao khe jing phaira kha, ode risa jade, miyarao ne gaira kha, masainjikrao rigu rajamphain gaira kha. Ode jang jini bisin baidima baiba barna nisine video slamda phunurina. Ei, blazer, na kya dance kare? ये सत्रिया और भोरताल का। ओ। ये पहन के आज हम परफॉर्म करेंगे। अच्छा, ठीक है। देखना जरूर। Thik hai. Ai, bu Dimasajik sere mau de. Hai, hai, mama. Ka Dimasajik ni ko sik do. Ei, Dimasa, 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 Dimasa. Ai, Dimasarao. Jang la. Jing de Dimasarao sa da malai jaji, malai jaji Dimasajik. Snaidao video ni phalang na gijar gijar. Ore jing gatham beri ra. Ora rokhe, heba jing. Ari bang jang lem jai rok. Har. Dimasarao. Khrang, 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 hatsar la jang la jing de. Dimasarao sta besi, hatsar dong ro, Dimasarao besi. Wah, Dimasa Nagarao, kau dah lah Dimasa Nagarao. Oh. Karbi dress. Oh, bro, sini. Oh, bendo. Khobor sobor bhalo ne? Oh, siap. Khobor sobor bhalo? Bhalo aso? Oho. Tasin dress rokha nisine? Ha. Karbi dress na? Om, Karbi. Nya, Oh, oh. Khara Koch Rajbongshi. Koch Rajbongshi. Om, om. Bude bu dress hamjao hamjaoya? Dress la, bula malaini musawa ha, hamjao, hamjao, bula. Thmana mon bula ba, ha. Dimasarao majang se, sabo? Ulga majang se, thana bula jining thana dau. Ibu khamar bo Rajbongshi na? Khamar bo, khamar bo buri baba bisi. Rajbongshi na? Om. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया? Ibu kira Rajbongshi na, jane, coba. Coba. Oh, ya, wai, gini. Oh, ini guri la? Ha. Guri? Guri de jing lap le beneng. Hello, rajarao. Au phika ko. Rajbongshirao. Kokrajhar ni. Kokrajhar ni. Wah, phang de mulis ko. Go, ile kaim lang, ile kaim lang da, jin da, jin la. Jini basa jin da, ile na ji. Na go po e kaim lang. Kan saule de, ini cara ka. He, go Dimasarao, Dimasa asal le ba, Dimasa asal le ba. Oh. Hello. Hello. Oh ya. Hello ya. आइए, आइए। वो आपसे पूरा दिमासा बन गया ना? हाँ। हम लोग का ट्रेडिशनल ड्रेस कैसा लग रहा है आपको? अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा लग रहा है ना? हाँ। आज मतलब डांस करेगा या फिर ये तो मारेगा? डांस नहीं, हम ख्राम बजाएंगे आज। ख्राम बजाएगा ना? हाँ। अच्छा, ठीक है। और ये तो डांस करेगा, बहुत सकता है ये तो। हम लोग का स्टूडेंट है, मतलब हम लोग तो जुथाई। जुथाई बोल देना आप लोग। हाँ। Juthai, sab khe. Sabse gini bar hamja. Jini rikhi bija lo ne. Jini rikhi bija lo. क्या बोलते हैं इसको? कपड़ा कैसा लगा बोलो? कपड़ा कैसा लगा? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। बहुत अच्छा ना? हाँ, बहुत ही अच्छा। मजा किया। अच्छा, ठीक है, ठीक है। हाँ, मिलेगा बाद में। Dimasa YouTube channel. Jing lamlai thas kha soi kha bani era ibu di thajon ba gom laro phaiba phai nai laba. Jing gatham biri thidu, laro mai aro. तो चलिए फिर एंट्री कर लेती है यहाँ पर। Oh my God, कोई नहीं, सबसे पहले हम लोग तीन जन पहुँच गए यहाँ पे। और थोड़ी देर यहाँ पे ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल आने वाला है, तो वीडियो पे एंड तक बने रहना। ओ, ये लोग तो पहुँच गया और सीट खाली आसे रे। आप लोग का बजे, हम लोग हम बजेगा। एक शब्द हमसे, हम लोग डिस्टर्ब हो जाएगा। हाँ। ठीक है सर। सबसे पहले सत्रिया डांस और उसके बाद दिमासा, कार्बी, कोच राजबंशी और उसके बाद सोनोवाल ग्रुप, चार ग्रुप डांस करने वाला है आज ये स्टेज पे। तो चल Wow! Moments later. मैं सोचा आज ठीक से वीडियो बनेगा, ऊपर से लेके नीचे तक वीडियो बनेगा, लेकिन वीडियो बनाने का टाइम ही नहीं मिल रहा है, क्योंकि हम लोग जो बजाते हैं मुरी एंड ख्राम, इसलिए टाइम नहीं मिल। अभी जा रहे हैं अपना रूम और आज यहाँ एक रात रहेगा और कल हम लोग जाने वाला है अपना विलेज और ये लोग भी जाएगा अपना विलेज। सब अलग अलग होने वाला है कल। अभी मैं अपना रूम पे आ गया खाना खाने के बाद, और अभी लास्ट डांस कर रहे हैं, क्योंकि कल अलग अलग होने वाला है, इसलिए सभी लोगों को याद आ रहा है ना, इसलिए लास्ट डांस कर रहे हैं। और आज मैं भी डांस करके दिखाने वाला है, कभी डांस नहीं किया यहाँ पर, लेकिन आज मैं डांस करने वाला है। तो चलिए। मैं अभी डांस करने वाला है यहाँ पे। अरे भाई, तुम्हारे पास मुँह नहीं है क्या बे?